सुनत है हो? का भइल हो? तू तो दिन भर खेती गृहस्थी में दौड़त है ना? हाँ। तो कुछ घरवो क हाल खबर तोहें पता है? का पहाड़ टूट पड़ल? हाँ, पहाड़ का टूट पड़ी। हादे गुड्डू जाए के कहत हन बम्बई, तो हादे प्रीतियो जाए के कहत हन बम्बई। अच्छा। हाँ, दुनो परानी बम्बई जाए के कहत हन। मेहरारू लेके ऊ जाई? हाँ। सरऊ पहिले आपन ठेकान देखत ना हन, बम्बई में मेहरारू लेके जात हन। हाँ, ऊ कहत ह कि हिल्ला पानी में हम इहाँ ना रहब बरसात में, हमें संगे लेके चला। हाँ, ऊ तो हालैंड से आइल हौ ना। हाँ, तो तू जाना कहाँ से के आइल ह। हम तो बोलत हम ना लगी बाजे में, चाचा, चाचा, जनबे करला। सरऊ के घरे जवन हौ कि महीने क 10,000 रुपया भेजी ना पावत हन, और 4 दिन भइल बम्बई करत, और मेहररुओ लेके जात हन, तो का कमाई, का हमने के भेजी? हाँ, अपने माई से बतियात प्रीतिया तो हम सुनले रहे, कहतल कि हमने जाथी बम्बई। कह दे अम्बई ना बम्बई, सीधा घरे रहा, ठीक है? हम ना कहब, जाए कोई कहा कहवावा, हम जाब उहाँ आपन मुँह नुचवावे का? अच्छा, हमने खेती में दुनो परानी अकेला काम करी और ओन सरऊ का अपन मेहरारू जौन हौ कि बम्बई दिल्ली घुमावें। हाँ, तो तुम्हें का लगा था? ऐसे घर में ना चल पाई, ओकर मेहरारू साफ साफ बोल दे ई बात तू, ठीक है? हम का करे बोल दे? ओकर मेहरारू कहत बा कि हम हिल्ला पानी में ना रहब, इहाँ जाना कि केचुआ देखात हन, मुँह बना बना बतियावत, देखता ना का? कह दे, हमने के सामने ज्यादा हीरोइन मत बने। बड़ा हीरोइन हमने देखे हईला बम्बई में। हाँ, तो ओहू के देख ला बैठ के। हाँ, तो रोज देखत हईला। हाँ, देखा। बड़े बड़े हीरोइन के देखे हई बम्बई में, और एन चलल हइन गाँव में हीरोइन बने। कह दे सीधा खेती क काम करइँ। हाँ, तो कुल मन बढ़ाई गुड्डू क ह, पहले गुड्डू के समझावा। ओनही के सरऊ के मारत ही चार हाथ, ढेर का मेहरारू वाला भइल हन सारे, नहीं तो 4 दिन का मेहरारू क मुँह देख लेइहें, सारे एकदम मेहरैता हो जइहें। हाँ, जब जिंदगी भर जे करत है, ओकर न देखिहें, आँखा फूट जाई। हाँ, आवा ओन घरे तो ओन्हें बतावत हईला ससुर के। जब देखा तब सरऊ के मेहरारू के एकदम, आजकल क सारे जितने लवंडा हैं ना, एकदम मेहरारू के कपारे पे चढ़ाइ ले हन। हाँ, जब पढ़त रहा तो भौजी फीस दे दे, तो भौजी हमें बजारे जाए के है, तो भौजी हमें ए, सुन, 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 कहाँ जात है? भैया, ऊ कहत रहे कि प्रीतिया के लेके हम बम्बई जाए चाहत हई। जवन झापड़ मारब ससुर क ना, आपन खर्चा देखी ना पावत हन, बम्बई में जात हन, 4000, 5000 रुपया महीने क भेजत हन, 10,000 रुपया महीने क कमात हन, जात हन मेहरारू लेके। कहाँ रहबे तू? कहत रहे कि रही 15 दिन, चली आई लेके। मालूम है, जितनी मेहरारू कहल हन 15 दिन कह के ना, 1.5 साल रहल हन उहाँ, 15 महीना। मेहरारू खाली इहाँ से कहल ही जात ही, 15 दिन में चली आइब। 15 दिन का 15 महीना रह के आवेली। पहले तू हमें ई बतावा कि तू ना जानत हौ कि अकेला घरे हम हई, लड़की लड़का हन, खेती गृहस्थी है, ठंडी में गेहूँ धान कटे लगी, नोचाए लगी, तो हमरे कितना पैरुख, हमही अकेला मरे बदे हई? अरे भौजी, 15 दिन में का हो जात है? ओ कियो पारी अरे भैया, तोहीं सोई समझावा, तोर गोड़ धरत ही, जाए दा। पहले सुनो। बच्ची, बम्बई क हालत हम जानत ही, बहुत दिन रहल हईला बम्बई में। जइबे, एक ठे मेहरारू बदे अलग से रूम लेबे, 5000 भाड़ा ओकर जाई। रूम का छोड़ा, ए समय बड़ी मार पीट होत, वहाँ मराठी सराठी करके ऐसे बोला बाले, कह दा इहो जिन जाए, गाँव में। हाँ, अड़िया वहाँ फड़िया मराठी होवा। बोलो तो ढेकाना बोलो। हमरे बोला आवाला। और तोरी मेहरारू के? ओहू बोला आवाला। तब देखला, मेहरी क मुँह देखते कैसन बदल गइलन। देख, एक बात बता देत हईला, 15 दिन में ऊ मराठी न सीख लेई, और तोके रहे के हौ बम्बई तो कायदे से रहो बच्ची, ठीक है? तू 4 महीना रह के आओ, फिर घरे आओ, ठीक है? बम्बई 6 महीना रहो, फिर घरे चली आओ, लेकिन मेहरारू तोके न ले जाए दे। नाहीं, हम मेहरारू लेके जाई। मेहरारू के अपने समझा दे बढ़िया से। अबहीं नई नई हउए, सरऊ कौनो दूसर पटाइ लेइहें, रह जइबे ओसही। आजकल के मेहरारू के जानत ना है बच्ची। अब भैया, दुनिया में आग लगल तो इन कहाँ हैं? समझावत ही, समझ जो, ऊ बड़ी फैशनबाज हौ, इंस्टाग्राम पे रील बनावाला। ओके जाइ के बढ़िया से बैठ और समझाव कि तू घर में रहो सारी, नहीं तो इतनी अच्छी सुघर मेहरारू मिलल हौ, ठीक है? हमने जाथी खेते, तू बैठ के पहले समझाओ मेहरारू के। हाँ, चला हो। ठीक है? चला। ठीक है भैया। पहिले बात के समझाओ अच्छी तरह से अपने मेहरारू के, नौटंकी मत करे। ए, का बोलो? का भइल? चला, तैयार हो गइली। ठीक है, हमने जाथी खेते, समझा तू, हमने बात ना कर पाई वैसे। चलो, चल। काहे जाती भाभी? बैठ। का भइल? अरे भैया ना जाए देथन। काहे के? कहथन कि मत लेके जो, रहे दे, के देखी खेती बाड़ी? भाभी तो हैं ना? अरे कहत है, लेकिन बतिया ना मानत है ना हमार। नाहीं, हम चलब ला बस, और हम कुछ ना जाने। मत जा रानी, कुछ दिन तक, अगले साल अच्छा तोके पक्का लेके चलब बस। नाहीं, हम अबहियें चलब ला। हमें साथे, देखा, हम तैयार हो जाके बैग ओग कुल ले लेली ह। भाभी हैं ही ना, भाभी देखिहें ना घरवा के। तू उहे बतिया तो कहते, लेकिन भैया भाभी मानत ना उहाँ, का बताई उ लोग के। काहे ना मनलन भैया? भैया सोचत हन कि न जाएँ बाहर, घरे आके काम करें। अउर हमरे तोरे बिना हमार मनवा ना लगत। हाँ, तो लिया के चला ना हमके। हाँ, तो चल, तू चले। हाँ, हम चलब। देखत है ना, कैसे रोका ना। हाँ, तो भैया भाभी से समझ ला, हमें कुछ बोला ना, हम चलब ला। तो हम का, हम तो बतियौली ह। हाँ, बतिया ला, अपन समझ ला। हाँ, तोहीं जो अपने उनसे बड़की जने से पूछ के आ, ठीक है? अब हम पूछब? अब हमार बात ना मानत तो तोहार कम से कम भैया तोर भाभी हैं। अरे, तोरो तो कुछ लगत हैं हमार कि सुनिहें। तोर फर्ज ना बनत, जो पूछ के आव एक बेरी। हाँ, तो ठीक है, पूछ लेब ला, बाकी लिया के चलिहा हमके। हाँ, हम तोके लिया के चलब ला, लेकिन हई बात उनके मत बताए ना कि ओन हमके लिया के चलत होन। बोल दे कि हम, ओन मना करत हन ना, हमहीं चलत हई, ठीक है? जो अपने हिसाब से अपने जौन बड़की जने उनके लालच दे, कह दे तोके ई लेके आइब, ऊ लेके आइब, ठीक है? सही कहत हैं। भैया लिया के देना नाहीं, हम तोके ई चीज लिया के देब। तो फुसला उसलइबी तब की दीदी मान जइहें ना? हाँ, दीदी तू पटा, हम तो भैया के का बताई, ओन कबो बाहर ना गइलन ना जइहन। हाँ, भैया तो ऐसे भी देख के जरल हैं। जो तू पहले ला। ठीक हौ, हम जाथी, पूछब ला भैया से, भाभी से। ए दीदी, का ह रे? कहत रहे ना जात रहे बम्बई। का ले जाती बम्बई? तोके बढ़िया बढ़िया सामान हमें कुछ मत लिया, सही बतावत हूँ, हमें कुछ मत लिया। खेते में धान रोपल, धान नवंबर में कटेला, के काटी? तब ले आ जाब दीदी। तब ले आ जाऊ माई बन के, एके संगे जात तू, ई कतने दिन तो खियाई? का भइल पूनम? इहो देखत है, बैगो टाँग के तैयार हौ अबहियें जाए बदे। अरे तो समझावा, समझा ना पाओ तू। कितना समझाई? तोके गुड़ुआ का कहे रहे, समझावे बदे ना। समझावत ही, ना मानत है तो का करी? प्रीतिया तो मत जो, हमार बात मान, मत जो, घरे में अपने रह, एकरे संगे मत जो कोढ़िया के, ई केतना कमाला देखती नाहीं? देख कैसे चोरे के घुसरल पीछे, तोहरे लिए खटाई कमवाई तो कंपनी है। बाकी दीदी, हम खेती काम ना करब। हाँ, खेती काम मत करा, माई जा घरे में रहा, जा रहा सब जने। आ तू न त जाबी, न ई जइहें, जो घरे में तें जो। ठीक है, बाकी हम कुछ काम ना करब। हाँ, तो मत करे, जो। तेरे सामने तुम्हें कुछ बोले। समझ में ना आवत। बम्बई। चल घर में, चल। वो कमाए, ये खाली बहकाई के नहीं जा। हाँ, जो दू जन मजा करिए ना, हमने यहाँ मारा, चला।